Untuk beuteupeue oleh mandum pihak bahwa bangsa Aceh beutôi-beutôi ka siap bergerak. Nyoe nyang peureulée peugah. Bék enteuk peugah nyoe, peugah jéh. Ha. Meunyoe memang ka lôn peugah nyoe droe teungoh neudukung pengkhianat, dukung laju. Nyan hak droe neuh, ilôn hana lôn larang. Ha? Tapi bék yak peugah, yak peungaroh ureuëng laén tu. Ya hana peureulée, masyarakat bangsa ka ituoh, cerdas. Haba gata nyan ka iteupeue ho tujuan, ka ituoh. Ha? Berarti haba gata nyoe teungoh tadukung pengkhianat. Cuma tabelok ho laén bacut. Nyan ka iteupeue. Meunyoe beutôi gata hana tadukung pengkhianat, jak u Banda Aceh. Ha? Nyan, jak u Banda Aceh. Bék peugah nyoe, peugah jéh ilée. Ha, jadi kru seumangat, mandum aneuk bangsa lôn. Nyoe tinggai 15 minit treuk. Lôn seubut-seubut nan droe neuh, lôn kalam-kalam nan droe neuh. Seumoga geutanyoe beumeutamah seumangat, beumeutamah kompak, beulagée adoe. Nyan, nyan nyang peureulée lôn peugah. Ha, jadi bék lé ragu, bék lé goyang. Isu-isu dari gob-gob laén nyan bék lé goyang. Geutanyoe beuka bulat, beuka tekad. Bahwa nyoe adalah saban-saban taikrar. Taikrar bahwa nyoe lillahi ta'ala. Tapeubuet nyoe karena Allah untuk taseulamat bangsa teuh. Lagée nyang ka geubaiat di masa awai. Nyoe keuh nyang tapeuulang keumbali uroe nyoe. Syedara-syedara lôn. Bék lé taharab bak awaknyan. Bék lé tajok masalah Aceh bak awaknyan. Jelas-jelas awaknyan hana lé pike teuhadab geutanyoe. Hana lé pike teuhadab bangsa. Hana lé pike teuhadab peujuangan. Nyang na pike adalah kiban cara bina jabatan lom. Ha? Seumoga awaknyan meutamah kaya. Maka jih, ureuëng-ureuëng nyang ka lôn peugah CS-CS nyoe harôh tasita harta keutika nyoe ka meukumpôi singoh. Tapeugot komite, tasita harta. Hana ipeugot alasan nyoe, alasan jéh. Tanpa alasan, tacok harta awaknyan takeumbalikan keu kas peujuangan lagée nyang ka awai. Nyoe nyang peureulée takeuneuk bergerak, syedara. Nyoe kon buet moyang-moyang. Keutika ureuëng droeneuh ka siap mandum, nyoe akan ék tapeulaku, syedara lôn mandum. Awaknyoe meuhan paih iplueng. Iplueng icok silop, ikeuneuk beurangkat ho nangkeuh roh. Ha, baru Aceh nyoe takeumbalikan bak ulama. Baru ulama duek meusyuara, baru untuk soe nyang memang patôt akan meugantoe jeuet keu wali, nyan taseurah bak ulama. Nyang peunteng uroe nyoe, uroe nyoe tapeutrang droe teuh bak bangsa, bak bangsa dunia, bahwa bangsa Aceh mantong na, dan tapeutrang bak bangsa nasional bahwa bangsa Aceh hana aman dan damai ngon MoU Helsinki nyang ka dimain-mainkan oleh awak. Panglima, Panglima. Panglima, Panglima ka yue hak Kanada. Panglima ngon lôn. Hana kubri Panglima lôn. Panglima, Panglima pap ma keuh. Kajak peuet Panglima, Panglima droe keuh. Nyoe video nyoe ditujukan kepada Pang Sumatera. Ternyata Pang Sumatera asée nyan rupa jih asée peulacak cit dah. Hah? Patôt keuh jih watée dipeugah haba geutanyoe kana peumerintahan droe teuh, di geutanyoe kana wali neugara droe teuh, di geutanyoe kana panglima droe. Rupa jih nyang tujuan antek PKI nyan cit dah. Peukong partai peunjajah cit lam breuet ma keuh. Hah? Lam breuet ma keuh hai pang, pang pukoi ma keuh. Pang haram jadah, pang ôk ma keuh hai beunih Yahudi. Meunyoe na bangsa Aceh nyang ajak masyarakat Aceh untuk dipeutreun si Malik Mahmud hai binatang, bék kajak teutôp. Bék kajak peugah pukoi ma keuh. Ka 16 thon ka kacok damé peue kapeugah pukoma keuh, kapeugah na wali neugara droe keuh na, na pukoma droe keuh na, neutet ma droe. Bangsa lam penjajah keuh hai. Bere, bere. Pukoma keuh. Watée teumeunak keuh lagée nyoe kapeugah teuh anu, neutet ma, kapeugah teuh keu keujam. Padahai awak kah lam pap ma keuh ka keuneuk tipée lom bangsa Aceh ka 16 thon kah. Hai pang pukoi ma keuh, pang Sumatera. Ka jeuet video lôn saboh lam buleuen pukoi ma keuh na geudeungoe. Ha, lôn kali nyoe kukeuneuk ajak masyarakat untuk buleuen 3 tanggai 26. Na ka keuneuk bantah, awak kah ka kocar-kacir keuyoe keubeukah keunoe bu keu lam pukoi ma keuh maka jih untuk kalarang bangsa Aceh han ka bijak. Kali nyoe Syekh Ki ngon Yusra Habib ureuëng nyan beugeumeusaboh. Geubeumeuajak bangsa lôn keudeh u Banda Aceh untuk tapeutreun si Malik Mahmud aneuëk bajeueng paléh nyan. Apapun cerita, Syekh Ki ngon Yusra Habib aduen nyang mubahgia ureuëng droeneueh meusaboh. Meunyoe peureulée sokongan dari adoe neueh, tulông meusaboh harapkan. Nyoe sagai nyang adoe harapkan, laén hana peureulée. Meunyoe memang singoh ka ék neulungkop si Malik Mahmud dan si Muzakir Manaf beuseureuta antek-antek peungikot awaknyan, nyan singoh pilihan daripada ulama waréh Nabi dan bangsa Aceh. Kamoe bangsa mulia. Jadi, untuk nyang geujak lé Syekh Ki tanggai 26, meunyoe jeuet neujak, neujak si Muzakir Manaf beserta antek ikot awaknyan, nyan singoh pilihan daripada ulama waréh Nabi dan bangsa Aceh. Kamoe bangsa mulia. Jadi, untuk nyang geujak lé Syekh Ki tanggai 26, meunyoe jeuet neujak, neujak laju neupeuramé ureuëng droen, hana masalah. Jak ju peuramé droen meutuwah, syedara lôn nyang mubahgia, karena tujuan geutanyoe takeuneuk peureuet di Malék Maut. Takeuneuk peureuet di Muzakir Manaf, antek-antek peungkhianat, beunih-beunih syubhat dum di nanggroe Aceh, ka wajéb tapinah. Hana masa lé tapeugah haba keulembutan ngon peureté beunih-beunih syubhat dum. Peureté bijéh-bijéh Yahudi Beulanda dum. Hana masa tapeugah haba keulembutan. Lawan awaknyan. Ubena-bena partai-partai nyang ka teurdiri di muka bumoe Aceh ka jeuet bubarkan keudeh, hana payah. Bèk jak peugah ma-ma keuh, teunyata watèe tacèk pang-pang Sumatra sè nyan rupa jih bui cit. Beunih ban sirab cit lam breuet ma keuh. Beunih ban sirab. Antek peungikot awaknyan, nyan singoh pilihan daripada ulama waréh Nabi dan bangsa Aceh. Kamoe bangsa mulia. Jadi, untuk nyang geujak lé Syekh Ki tanggai 26, meunyoe jeuet neujak, neujak laju neupeuramé ureueng droen, hana masalah. Jak ju peuramé droen meutuwah, syedara lôn nyang mubahgia, karena tujuan geutanyoe takeuneuk peureuet di Malék Maut. Takeuneuk peureuet di Muzakir Manaf, antek-antek peungkhianat, beunih-beunih syubhat dum di nanggroe Aceh, ka wajéb tapinah. Hana masa lé tapeugah haba keulembutan ngon peureté beunih-beunih syubhat dum. Peureté bijéh-bijéh Yahudi Beulanda dum. Hana masa tapeugah haba keulembutan. Lawan awaknyan. Ubena-bena partai-partai nyang ka teurdiri di muka bumoe Aceh ka jeuet bubarkan keudeh, hana payah. Bèk jak peugah ma-ma keuh, teunyata watèe tacèk pang-pang Sumatra sè nyan rupa jih bui.